Ino, Tla yigata gago usdi. Utana adanelv nagu asduhvsga. Ni. Jiska. Galosda danvne ahani. Siyo, ginanse hisduhvsga. Gado usdi galsda? Nihi ase jinugosdi nojeki. Hina asgaya gvhnoda. Hileni jogini oha. Gado usdi galsda? Aya ka insan galosi dasdi, gohusdi usdi jigowata. Hina asgaya jidatlilosda, aneta agi osdi. Ehakta. Tla, tla howa yigelia. Dijoyeni galvladi nidijvga. Nigada nihi dodajayohusi. Ijadanvsda dejana uga wasja. Dejadagoni asesdi. Ijitida. Ijilulojv, ijilulojv, nigada nihi ijilulojv. Nigada. Loja. Dijokan lisdi. Ijadanasda, Mr. Gilchrist dodajaniyi. Ijitida segi. Ijihwata, ijisgasdi. Osigwu, tlesdi ijisgaesdi. Mr. Gilchrist dajinosel, ijidanti, ijilosdi. Osiyo, Mr. Gilchrist. Osiyo. Alewis isginohisi gohusdi uyeltai. Ijanohisi nuyeltai. Isginohisi iyusdi gesv sohi, kalseji, ale newada gotlvtanvi gesv. Ahi, Ganati. Asgida, nagu nosdudi dasduisi. Aseno dejaksesdesdi anitsgili una. Aniya uya utana unadanelv. Wa.